Toga na bid'ah si. Apa mega ladde mappabid'ah mangkokkoe. Nah, terutama iya hadirin yang saya muliakan, peringatan Maulid, mega ladde mappabid'ah. Jadi saya biasa katakan, iya ko engka mappabid'ah Maulid, suro jolo tudang-tudang. Pakanjaki bid'ah dinna. Aga alasanna naseng, ini katanya tidak pernah dilakukan oleh Rasulullah. De' naseng nengka napogau Nabitta aseng mammaulu, itu bid'ah. Iya ko engka tau makkobatena hadirin yang saya muliakan, kurang bacai. Kurangi bacana. Suro jolo pammegai mabbaca. Perbanyak membaca hadirin yang saya muliakan, maponco paddissengenna tauwe narekko makkeda de' nengka nammaulu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، وعلى آله وصحبه وسلم. Hadirin hadirat jamaah subuh yang semuanya dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama-tama, loni maina kepada syukur maraja ri sesena tu Puang Allah Ta'ala. Nasaba pammase simatana ritu li maneng, alhamdulillah, tu pada engka ritu hajere, ri lalenna onrong mabbarakkae, untuk papole siaregana amala madeceng iya, insya Allah, mammagi-magi ritu nassabari amalatta iyaro, nato pada salama ri lino makkotoparo salama ri sri murinna Puang Allah Ta'ala. Salawat dan salam pada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi yang keritu paling mega umma'na tama ri laleng suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Makkeda Nabitta, "Inna ahlal jannah," naiya ritu lise'na suruga, "mi'atu wa isruna saffan," 120 saf. "Samanuna min hazihil ummah," dan 80 saf itu dari umat ini, yaitu umma'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Yang 40 saf kemudian itulah yang terbagi-bagi ke umat-umat yang lain. Sehingga sukkuruki maraja ri sesena Puang Allah Ta'ala, nasaba engkata ritu mancaji umma ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam yang paling banyak jatahnya untuk tama ri laleng suruga pammasena tu Puang Allah Ta'ala. Sehingga itulah salah satu sebab sehingga kita betul-betul sukkuruki maraja ri sesena Puangnge, nasaba engkata mancaji umma ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Iyanaro asukkurukettaro, asukkurukengngi lo sesena Puangnge nasaba engkangenna Nabitta, itu perlu kita melakukan hal-hal pembuktian. Tanra makkeda betul-betul kiritu sukkuru lo sesena tu Puang Allah Ta'ala saba engkangenna Nabitta. Nah, salah satu yang kita lakukan adalah selalu bersalawat kepada Rasulullah. Engka kiritu simata massalawat lo ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Itu juga adalah salah satu tanda bahwa manessa ritu makkeda sukkuruki lo sesena Puangnge nasaba engkangenna Nabitta dengan selalu bersalawat kepada Rasulullah. Olehnya itu, sininna to malebbi ki hadir, engka lalo ki ritu pammege salawa'e. Apalagi ero salawa'e termasuk parentana Puang Allah Ta'ala. Bahkan Puang Allah Ta'ala sendiri papole iyaro pogau yasengnge salawa. Jadi satu-satunya, hadirin yang saya muliakan, perintah Allah, Puang Allah Ta'ala sendiri papole iyaro parentana. Jadi alena mapparentangngi, alena pogau'i. Sehingga di dalam Al-Quran itu dikatakan, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Naiyaritu Puang Allah Ta'ala nennia malaika-malaika'na yusalluna 'alan nabi, simata engkai massalawa lao ri Nabi Muhammad. Ya ayyuhalladzina amanu, e sininna wawa mateppe'e, sallu alaihi wa sallimu taslima. E sininna wawa mateppe'e, engka lalo ki simata massalawa nennia mappassalama lao ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Olehnya itu, sininna to malebbi ki hadir, pammege lalo tu salawat ri Nabitta, terutama di dalam bulan Rabiul Awal ini. Iya. Ri uleng onrona jajingengngi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu, di dalam kitab Kanzul, Surur, ya. Kanzun Najah was Surur, ya. Narampe anre gurutta Hamid, anre gurutta Syekh Hamid Korelnaro, makkeda, ketika di dalam bulan Rabiul Awal, hal yang paling dianjurkan juga adalah pammegewi salawa'ta ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Jadi selama iye uleng Rabiul Awal, pammegewi tu salawa'ta. Iya. Bukan berarti di luar Rabiul Awal tidak dianjurkan bersalawat. Iya. Ianjurkan moto, iassureng moto itu massalawat tauwe di luar Rabiul Awal, tapi narekko tama uleng Rabiul Awal, lebih lagi dianjurkan, maladde ianjurkan, iassuruan itu untuk pammegai salawa'ta ri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi selama iye, ya, selama iye, nah, sekarang kan sudah pertengahan bulan Rabiul Awal, ya. Pammegai salawa'ta. Banyak salawat kita membaca salawat dalam bulan Rabiul Awal ini. Sebab madeceng ripahanna maneng, makkeda uleng Rabiul Awal adalah termasuk, ya, bulan yang mulia. Uleng malebbi iyaro uleng Rabiul Awal. Nasaba magi okkoiro lalenna ifajaji Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Tidak mungkin Allah menentukan waktunya, waktu kelahiranna Nabitta, ajajikenna Nabitta, ri uleng Rabiul Awal, iyakko iyaro ulengnge biasa-biasa saja. Nah, apalagi iyaro Nabitta adalah nabi kaminang malebbi. Iya. Nabi yang paling mulia di antara nabi yang ada, bahkan seluruh manusia. Sininna rupa tauwe ritu degaga cau lebbi Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Itu lahir pada bulan Rabiul Awal. Nah, narimakkuannanna sininna to malebbi ki hadir, engka lalo ki ritu pammege salawa'ta ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Nah, aga nailolongeng narekko to massalawa ri Nabitta? Makkedai lalenna seddi riwaya, makkeda Nabitta, "Man sarra ayyalqallaha," nigi-nigi mariwarennu melo siruntu Puang Allah Ta'ala, "wa huwa anhu radin," sementara Puang Allah Ta'ala marioi matu narekko neweki siruntu, "falyuksir alayya minas sholati," taro lalo napamegai salawa'na lao ri iyya. Nah, jadi narekko mega salawa'ta, siruntuki matu Puang Allah Ta'ala. Itu jaminan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi salah satu lalenna ko meloki ritu siruntu Puang Allah Ta'ala, pammege salawa'ta. Dan ingin saya sampaikan, hadirin hadirat, makkeda, pappenyameng kaminang manyameng ri suruga, iyanaritu assiruntukenna atae sibawa Puang Allah Ta'ala. Itu puncak kenikmatan nanti yang akan dirasakan oleh seorang hamba pada saat bertemu dengan Tuhannya. Jadi, salah satu itu, hadirin yang saya muliakan, ibadah yang kita lakukan adalah bersalawat, itu bisa menjadi sebab sehingga siruntuk itu Puang Allah Ta'ala. Nah, sebab engka mitu tu ibadah, engka mitu yaro amal ipapole bisa mengantarkan kita untuk bertemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Termasuk tu puasa. Puasa juga seperti itu. Nah, makanya juga itu ibadah yang dianjurkan dalam bulan Rabiul Awal ini juga adalah berpuasa. Puasa sunnah, ya. Ya, terutama hari Senin, kemudian juga hari Kamis, ya. Nah, nasaba iyatu puasae wedding toi mancaji saba' napasiruntuki matu Puang Allah Ta'ala. Makkedai Nabitta, "Lis-shaimi farhatan." Naiya pappuasae dua aca rio-riongeng nalolongeng. Farhatun inda iftarihi. Aca rio-riongeng naruntu ri wettu bukana. Yakko bukani tauwe, mario ladde'ni tu idi pappuasae. Magi nasaba, alhamdulillah, lettu itu puasata. Yang kedua, wa inda liqa'i rabbi, ri wettu siruntu'na ritu Puang Allah Ta'ala. Nah, ini adalah keterangan bahwa iyaro ko to mappuasa wedding toi mancaji saba' nato siruntu' secara langsung Puang Allah Ta'ala, iya. Nah, yang kedua tadi ini adalah salawat. Iya, pamega salawatta. Iya, ko mega salawatta, insya Allah kita akan bertemu secara langsung dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala di esso ri munri. Alangkah bahagianya seorang hamba, liwa riona ritu pinedditta idi atae, pada saat kita mampu bertemu dengan Tuhan kita semua dan Tuhan seluruh makhluk-makhluknya, iyanatu Puang Allah Ta'ala, iya. De' nagaga caui nyamenna pinedditta matti koro esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, iya. Nah, ya, olehnya itu, selalulah kita bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian narampe toi firman Nabitta sallallahu alaihi wasallam, makkedai, "Wa innahu may yusalli alayya, ya, fi kulli yaumin 500 marrah." Nigi-nigi tau massalawa lao ri iyya ikka 500 lalenna sisso siwenni. Iyarega tungke-tungke esso massalawa 500, ikka 500 massalawa, lam yaftaqir abadan, de' nanakenna aferrisseng temmaka-maka lettu mate. Jadi ko massalawaki ikka 500 lalenna sisso siwenni, ya. Jumlahnya itu 500 yaro salawatta, maka insya Allah, akkeda Nabitta, de' nakennaki aferrisseng temmaka-maka. Ya. Artinya, bettuanna wedding mancaji saba' namasagena pakkalimatta. Nah, dan memang kalau kita lihat dari berbagai ijazah-ijazah, bapak guruna atau anre gurutta to pandita, untuk kemudahan hidup itu rata-rata salawat. Selalu memang dianjurkan memperbanyak salawat. Insya Allah, nalomo-lomoki pappedalleta Puang Allah Ta'ala, yakko mega salawat. Apalagi kalau kita mampu rutin, hadirin semuanya, dalam setiap hari itu ikka 500 ki massalawat ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, pertanyaan selanjutnya adalah, pekkogi carata massalawa ri Nabitta. Apa yang kita baca? Aga ribaca ritu narekko meloki massalawa ri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ya. Sebenarnya pertanyaan ini purani nakkutanang sahaba'na Nabitta ko ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makkeda sahabae, "Kaifa salatu alayya ya Rasulullah?" E surona Puang Allah Ta'ala, bagaimana kami ini, yakko meloki massalawa lao ri idi, aga ibaca? Apa yang kami ucapkan pada saat kami ingin bersalawat kepadamu, ya Rasulullah? Aga ipau? Makkeda Nabitta wettero, "Qulu Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad." Sampai salawat Ibrahimiyah itu. Itu yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi, makkeda Nabitta, ko meloki massalawa lao ri iyya, baca makkeda, "Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad." Ah, tabaca nasero. Iyanaro nappagguru Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi, ko meloki massalawa, seperti itulah. Nah, pertanyaan kemudian adalah, magiro pale idi, yakko massalawaki engka ditambai makkeda Sayyidina. Padahal iyaro napagguru Nabitta, de gaga werekkada Sayyidina. Makkedami, "Allahumma salli ala Muhammad." Tapi idi ko massalawaki makkedaki, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad." De toga kira-kira nasisala pappagurunna Nabitta sibawa engkae dipogau. Ya, de toga na bid'ah si. Apa mega ladde mappabid'ah makokkoe. Ya. Nah, terutama iye hadirin yang saya muliakan peringatan Maulid, mega ladde mappabid'ah. Jadi saya biasa katakan, ya, ku engka mappabid'ah Maulid, suro jolo tudang-tudang. Pakanjaki bid'ah dinna. Aga alasanna naseng, ini katanya tidak pernah dilakukan oleh Rasulullah. De naseng nengka napogau Nabitta yaseng mammaulu, itu bid'ah. Yakko engka tau makko batena hadirin yang saya muliakan, kurang baca. Kurangi bacana. Suro jolo pamegai mabbaca. Perbanyak membaca, hadirin yang saya muliakan, maponco paddissengenna tauwe narekko makkeda de nengka namammaulu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aga buktina, hadirin hadirat, makkeda mammaulu Nabitta? Nah, sebelumnya, hadirin hadirat, kita harus perbaiki dulu. Pakanjaki jolo, aga yaseng mammaulu. Maulid itu adalah memperingati hari kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, kalau itu definisi maulid, hadirin hadirat, Nabitta sallallahu alaihi wasallam pada saat ditanya, "Magi tappuasa essona Senin?" Kenapa Rasulullah berpuasa pada hari Senin? Aga najawab Nabitta, makkeda, "Zalika yaumun wulidtu fihi." Hari itu adalah hari kelahiran saya. Essona Senin, esso ajajingekku, sehingga saya berpuasa sebagai tanda syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berarti Nabitta yakko asenna mappuasa essona Senin, dia bermaulid. Nasaba naperingati iyaro esso ajajingenna. Jadi, kalau ada orang mengatakan Nabi tidak pernah melaksanakan maulid, itu pendapat tidak benar itu. Kecuali narekko ibettuang yasengnge mammaulu, yasengnge mammaulu engka tello, engka bura, engka male, engka bunga-bunga, memang tidak pernah dilakukan oleh Rasulullah. Tapi itu bukan definisi maulid. Tania riaseng maulid, iya riaseng engka tello, engka, itu adalah tradisinna idi Ogie. Di mana-mana itu, Bapak Ibu yang saya muliakan, apakah di Sulawesi Selatan, di Kalimantan, di Papua, kalau ada orang bermaulid, kemudian engka tello, engka bunga-bunga, engka bura, engka pante, sesungguhnya di tempat itu ada orang-orang Bugis yang sudah lama tinggal di sana. Kan itu tradisinya orang Bugis. Ya. Sekarang ini, Bapak Ibu, mega carana mammaulu tauwe. Ada orang bermaulid kajian cinta Rasulullah, kajian cinta Rasulullah, mammaulu muto iyaro. Lainmi carana. Ya. Mala Abu Lahab. Abu Lahab juga itu bermaulid. Aga iyaro mauluna Abu Lahab? Dia bergembira pada saat Nabi lahir. Mario rennui Abu Lahab, jaji Nabitta iyaro essona Senin. Apa yang diberikan oleh Allah? Setiap hari Senin diringankan azabnya di dalam kubur. Coba bayangkan, iyaro Abu Lahab tania selleng. Abu Lahab kafir, hadirin yang saya muliakan, kafir. Tapi setiap hari Senin itu diringankan azabnya di dalam kuburnya, magi pura mammaulu cinampe. Iyanatu marioi nasaba jaji Nabitta essona Seningnge. Nah, kira-kira Bapak Ibu saya muliakan, narekko bangsana idi, sellengki, mateppeki ri Nabitta, mengikuti risalah Rasulullah, kemudian bermaulid sebagai tanda syukur kepada Allah, mario rennuki, maka jauh lebih banyak lagi yang akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya. Makanya itu Pangulutta Abu Bakar makkedai lalenna kitta Nikmatul Kubra, makkedai, "Man anfaqa dirhaman." Nigi-nigi mappalao 1 dirham, ya, untuk bermaulid, ala qiraati maulidin Nabi, untuk mammaulu, kana ma'i fil jannah, saya nanti bersama dengan dia ilalenna suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. 1 dirham. Siagai ero 1 dirham? Itu kalau kursnya dikurskan dengan Indonesia, rupiah, kurang lebih 3800-na. 3800-na, hadirin semua, pesu ongkoso untuk baca maulidna Nabitta, baca barasanjie misalnya, itu Abu Bakar mengatakan, "Saya bersama dengan orang itu dalam surga nanti." Onro hebatna iyatu narekko ipogau yasengnge maulid sininna to malebbi ke hadir. Ya. Olehnya tu sining to malebbi ke hadir, ya kongka maka jalalo na dia tu mammaulu. Selama engka pakkulleatta mammaulu laloki. Iya, nasaba itu keberkahannya sangat luar biasa, hadirin hadirat. Iya. Nah, di Brunei Darussalam itu 12 malam, ya, 12 wenninna mammaulu tauwe dalam satu masjid. Ya, putri di tasisa misi tau. Di Brunei itu 12 malam, Bapak Ibu. Mappamula malam pertama Rabiul Awal sampai malam ke-12 itu orang bermaulid, de napaja nabaca barasanjie, ya. Narimakkuannanaro turungi barakkae. Malah sebenarnya banyak ulama-ulama kita itu, iya ko mammaulu tauwe, mabbarasanji tauwe, itu sebenarnya hadir Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam di tempat itu. Banyak ulama-ulama kita melihat secara langsung. Tentu ulama-ulama yang memang sudah begitu dekat kepada Rasul Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan kecintaannya juga sangat luar biasa kepada Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Iyantu nassabari magi narekko engka bola baru, mabbarasanji tauwe. Ya. Kaidi ko mai adatta, ko engka bola baru, mabbarasanjiki. Kenapa kita membaca barasanji, bermaulid, mammauluki? Nasaba meloi fahadir Nabitta kulanna ro bolae. Ya. Ketika Rasulullah hadir di rumah, majeppu ritu mabbarakka iyaro bolata. Saba iyatu Nabitta agi-agi pura nagessa mabbarakka iya. Makanya itu idi ko loki haji, loki umrah, yaggangkaulea ritu untuk mabbau okko Hajar Aswad. Kenapa? Karena kita yakin bahwa batu itu pura nagessa Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Bahkan itu ko anu pura nagessa Nabitta, kemudian igessai paimeng, itu bisa menjadi jaminan sehingga kita dijauhkan daripada api neraka, sining to malebbi ke hadir. Makanya Nabi mengatakan, "Man safahani," siapa yang pernah berjabat tangan dengan saya, betona sigessa ulikku, "Au safa man safahani," atau pura majjama-jama sibawa tau pura majjama-jama sibawa iya. Artinya, sesuatu yang pernah disentuh oleh Rasulullah, nagessa to iyaro tauwe. Makkedai Nabitta, "Dakhalal jannah," manessa tama suruga. Manessa tama suruga iya. Namo tania secara langsung limata sigessa ulinna Nabi Muhammad, tapi ada sesuatu yang pernah disentuh oleh Rasulullah, kemudian idi to gessai paimeng, itu ada jaminan dari Rasulullah untuk mendapatkan surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyantu nassabari, magi ko puraki massempajang to majjama-jama, siajjama-jamareng. Karena kita berharap bahwa engkamma nakkoro salah seuwanna pabberjamae pernah bersentuhan dengan sesuatu yang pernah disentuh oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, itu nasabari ko pergi massempajang itu majjama-jama. Nasabari narisseng. Nah, pole ammani baru-barui misalnya umrah, pole ammani ritu haji dan sebagainya, ada sesuatu yang dia sentuh, yang pernah disentuh oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wedding tu itu liri barakka'na lori mana ye. Itu makanya kita itu bersalawat, ya. Kemudian seterusnya, biasa ko engka oto baru. Ya, biasa ko engka puraki melli oto baru, mabbarasanji tauwe. Bahkan okko riyasenna ro otoe mabbarasanji tauwe. Ada yang berkomentar, "Manda sina okko lalenna ro otoe ro mabbarasanji, sicipi-cipi poga sarae." Sijippi-jippi imangnge. Nangkaro naseng bola maka loangnge, maka sagena malappa. Wah, dia tidak memahami bahwa iyaro funnana oto, dia berharap hadir Nabitta lalenna ro otoe, nassabari ibaca maulidna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan biasa mu dompeng. Mu dompeng deh. Amu dompeng ya bersanjing itu aja. Asal magi melo fahadir Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Iya, supaya mabela abalai. Ko hadir Nabitta ko lalenna taseddi onrong mabela abalai. Apa kata Allah dalam Al-Quran? "Wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim." Wahai Muhammad, tidak mungkin Allah mengazab suatu kaum, seddi masyarakat, seddi pakkampong, wa anta fihim, ketika Anda berada di tengah-tengah mereka. Itu dalam Al-Quran disebutkan, hadirin hadirat. Nah, jadi narimakkonoro pamegai salawat. Engka anak ta jaji. Engka anak ta jaji. Mabbarasanjiki. Iya, ko makika ki hadire semuanya ke mabbarasanjiki. Kenapa masih mabbarasanji? Meloi fahadir Nabitta supaya mabbarakka iya ruja-ujatta, insya Allah. Itu yang kita harapkan sesungguhnya, hadirin hadirat. Jadi narimakkuannanaro, mari kita memperbanyak salawat kepada Rasulullah, terutama dalam bulan Rabiul Awal ini. Bagian terakhir, Anre Gurutta Ibnu Hajar Al-Haytami dalam kitabnya, narampe makkeda nigi-nigi tau massalawa ikka 50 siesso siwenni, ikka 50 massalawa, yewai matu siajjama-jamareng Nabitta ri seri munrinna Puang Allah Ta'ala. Itu 50 salawat dalam sehari semalam. Wekka 50 ki massalawa, de nasiaga tana iyaro. Cinampa bawang itu danga iyaro 50, insyaallah selesai. Kata Anre Gurutta Ibnu Hajar Al-Haytami, saba dua tu, engka Ibnu Hajar Al-Asqalani, engka tu Ibnu Hajar Al-Haytami, ya. Beliau mengatakan bahwa siapa yang bersalawat 50 kali dalam satu hari, maka dia akan bertemu dengan, berjabat tangan dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Newaki matu sajjama-jamara Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Iyakko Nabitta na mewaki majjama-jama, luar biasa perasaan kita itu nanti. Iya, artis e lagi yakko kai pole tappa. Weh, sampai majjama-jama, wah, sampai ka majjama-jama. Majjama-jama ladde pinaddikku. Baru itu artis ya. Magani yakku Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Pak Gubernur datang, jabat tangan, merasa senang orang. Apalagi narekko presidengnge Jokowi, pura ki sajjama-jama, pura ka. Wah, jago ka naseng iya. Nah, itu baru hadir disemuliakan. Apalagi narekko Nabitta sallallahu alaihi wasallam yewa matu majjama-jama, sajjama-jamareng, maka banggalah kita semua ini menjadi umat yang selalu bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sinto oke, hadir. Jadi tadi saya katakan bahwa de toga nasala-sala iyaro sayyidina, ya, salawaki. De nasala-sala samagi, memang iyaro Nabitta punggawa. Jadi punggawa metto tu Nabitta, bahkan bukan hanya punggawa okko agama sellengnge, tapi punggawa ko sininna rupa tauwe. Jadi pantas kalau kita mengatakan sayyidina. Aga bettuanna sayyidina? Punggawata. Jadi, de'na marigaga ko to massalawa, makkedaki, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad." Bahkan itu sangat dianjurkan menambah Sayyidina, nasaba magi memang iyaro Nabitta punggawa utamana sininna to malebbi ki hadir. Saya kira itu yang kami sampaikan pada kesempatan kali ini. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.